Lăm jơ 'nâu inh kuh kơ 'Bok Kei-Dei păng bơnê kơ đĭ đăng. Lăm jơ 'nâu adrol kơ thầy đei wă bơtho 'bôh kơ bơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, inh pinh đŏk, inh roi pơlơ̆k dơ̆ng pă minh 'măng lăm Tơdrong Pơđơ̆k chăl 3 đơ̆ng trong 5 truh kơ trong 7. Inh pinh đŏk bơ̆n hnhoi hơdai. Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, 'nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. 'Blŏk băt bĕ kơ Kră Yang lăm rim trong ih pơm, na Sư gô pơm kơ trong ih tơpăt. 'Nĕ lăng gơh gei kiơ̆ kơ măt kơdih, mă lei hli yom bĕ kơ Kră Yang, weh bĕ đơ̆ng trong kơnê̆. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh truyền đạo Pưng tŏk tơ anih bơtho, bơtho 'bôh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, yom kuh đĭ đăng 'bok bơtho, thầy bơtho, đĭ đăng bơngai bơ̆ jang, đĭ đăng kon 'Bok Kei-Dei, mơ̆n kŭm lăm năr pơh 'nâu, pinh mơ̆n tơ oei. Năm wơ̆t mă 'bar inh dơ̆ng tơ anih 'nâu, na hei tơ kŭm hơdai hăm 'bok bơtho mơ̆n, đei pêng tŏ pơlei, pơlei Dôr 1, pơlei Tươh Ktu, pơlei Dur. Jơ 'nâu đei hơkŭm hơdai hăm bơ̆n, hơdai pơlei Dôr 2, pơlei Groi, pơlei Wêt, na pơlei kiơ dơ̆ng, pă đei. Pă đei hiơt wă. Na Dôr 2, pơlei Groi, pơlei Wêt. Dơmei bơih hă. Na bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei inh kŭm kơ blŭng đei dơ̆ng hơdai tơ 'nâu, đei tha hei kơ đei pơtruh bơih, na nhen tơbra lĕch bơih, pă ôn bơih, đei juăt jĕ kơ dơ̆ng tơ lăp 50 'nu, 60 'nu, 70 'nu, na đei 'nâu dơ̆ng truh tơ hơbâu, nhen tơbra lĕch đei kơ dơ̆ng, sư tơ ei, dơ̆ng anih 'nâu, pinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Na bơ̆n kư̆m đei kơ 'blŏk 'nĕng krao khan tơgŭm mơ̆n. Pinh 'Bok Kei-Dei kư̆m tơgŭm ăn kơdăng kơ lu bơ̆n. Tơdrong bơ̆n hơkŭm 'nâu, bơ̆n đei kiơ̆ kơ inh đei tơ'blŏk ăn kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ lăm Tơdrong Pơđơ̆k mă chăl 3, trong 5 truh trong 7. Đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơ̆n trong răk, lăm trong 5 inh tơ'blŏk ăn kơ bơ̆n thoi âu. Trong tơm: Gơnang bĕ kơ Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m, 'nĕ kơ gơnang kơ đon hlôh wao ih. Lăm noh inh iŏk trong kơ̆l ăn kơ lu bơ̆n, gơnang kơ Kră Yang. Tơdrong arih lu bơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih bơ̆n keh đang bơih. Đơ̆ng bơngai yoch, jing bơngai 'lơ̆ng, đơ̆ng arih lăm măng mu, jing arih tơdrong hơdah. Đơ̆ng đĭch yang kơnê̆, jing kon 'Bok Kei-Dei. Tơdrong noh ưh kơ bơ̆n 'bơ̆r pơma bơ̆n nhen thoi ƀônh, mă lei tơdrong 'Bok Kei-Dei hơmet, tơdrong 'Bok Kei-Dei pơjing, noh mơ̆n tơdrong mă pơma khan pŭ iŏk tơdrong pơmat tat lăm Kră Yang Yêsu Krist tôch dêh, mă lei tơdrong noh đĭ keh đang bơih. 'Bơ̆r pơma bơ̆n sư ưh kĕ tôm mă tơdrong noh. Lei bơ̆n mă bơ̆n đĭ lui bơih, 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih bơih, bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei bơih. Lei bơ̆n arih thoi gơnang kơ Kră Yang. Bơ̆n 'nĕ gơnang tơdrong kiơ hloh hloi kơ nai. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn kơ lu bơ̆n. Thoi kơ inh tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n lăm jơ 'nâu inh đei hơmon kơ bơ̆n. Đei minh 'nu bơngai tơdăm nai. Sư đei, sư noh bơngai pơwei lăng khul druh dăm. Na sư đei juăt minh 'nu druh lăm tơring sư mĕ. Sư đei juăt. Kơplah sư đei juăt na sư đei đơ̆ng 'nhŏng oh, mĕ 'bă, hnam kŭm, truh kon pơlei ưh đei bu pơgăn sư, tơdrong sư hưch wă. Mă lei tơdrong sư hưch wă na sư pơjuăt băl, sư ưh kơ đei kơ ƀônh kơ pơjing wă. Nô̆ tơ pơkeh, tơ pơkong. Na sư, kơplah lu bơngai bơ̆ jang apinh, sư khan sư mă pơm kiơ̆ tơdrong juăt, khan sư đei pơm kiơ̆. Kơplah sư juăt na bơih thoi tơ'blŏk ming dơ̆ng. Đei sư wă pơwei băl. Mă lei pơwei băl, chông băl tơ âu, nhăk băl tơ to. Păng lơ wơ̆t sư năm tŏk ngôi nhă đak. Na ưh kơ đei kơ chông bôl. Lei na mĕ sư tơ'bôh bơngai tơdăm noh, kon dăm sư thoi noh, sư khan: E na hơdrin chông bôl ei mă năm tơ chă ngôi. Na nŏng chă ngôi hơdrô̆. Sư khan: Huay, inh minh 'nu bơngai pơwei lăng. Sư kơ kăl kơ ngai chông bôl, inh đei băt tơdrong thoi ei. Sư khan na lei. Tơlôch kơ noh, đơ̆ng rŏng kơ noh mơ̆n kơ đunh bre sư đei ưh kơ pơm kiơ̆ tơdrong juăt, mă pơma kiơ̆ kơ nơ̆r juăt pơma khŏm sư pơ̆k huŏng. Na noh kư̆m bai hŏk ăn kơ inh, kư̆m đĭ đăng kơ lu bơ̆n, inh pơwao kơ bơ̆n jơ 'nâu. Rŏ lăng nơ̆r pơma sư noh bơ̆n băt, sư gơnang, sư gơnang kơ sư minh 'nu bơngai wei lăng, hloh gơnang kơ sư minh 'nu bơngai, hloh gơnang kơ sư kon 'Bok Kei-Dei dah sư gơnang kơ sư bơngai Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kiơ̆ kơ nơ̆r sư pơma noh. Lei tơdrong noh bơih mă tơplơ̆ ăn đăng kơ lu bơ̆n. Na jơ 'nâu inh tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n 'nâu, tơpă bơ̆n minh 'nu bơngai lui, bơ̆n athei gơnang Kră Yang hăm pêng tơdrong. Mă minh, gơnang Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. Mă 'bar, gơnang kơ Kră Yang hăm đĭ đon tơchĕng. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan lăm đon hlôh wao. Mă pêng, hăm đĭ dôm tơdrong bơ̆n pơm, bơ̆n athei gơnang Kră Yang. Lăm pêng tơdrong noh, inh tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n lăm pơgê 'nâu, tơpă pơgê wă, 'nâu năr dơ̆ng dơ̆ng bơih. Đơ̆ng 'nâu pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn đăng kơ lu bơ̆n gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei hăm đĭ jơhngơ̆m, bơ̆n lui ngeh. Bơ̆n lui ngeh kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆n. Păng bơ̆n lui ngeh kơ Kră Yang gô chông 'nhăk bơ̆n. Tơdrong lui ngeh 'nâu, inh tơ'blŏk ăn kơ bơ̆n jơ 'nâu, lui ngeh ưh kơ tĭng lăp tĭng dang yơ đĕch. Sư lui ngeh pơtrơp dơ̆ng ling lang. Bơ̆n minh 'nu bơngai lui, wă khan bơ̆n lui dơ̆ng, khŏm lui păng ling lang oei lui. Thei, inh đŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Samuel mă 1, chăl 17, trong 34 truh trong 37 thoi âu: Kơplah inh wei triu 'bă inh, dah đei dăm brang chơgơu wă rôp sa triu đơ̆ng lăm khul triu, na inh druh teh sư, pơdŭng iŏk triu đơ̆ng 'bơ̆r sư. Tơdah sư ôr bruh tơ inh, inh rôp sŏk kang sư teh pơlôch sư. Inh pơlôch bơih dăm brang păng chơgơu. Thoi noh bơngai Philistin to, ưh kơ chu kăt akar adra năm tăm dơ̆ng, inh kư̆m gô teh pơlôch sư thoi sem brem noh mơ̆n, yua sư pơjăm lu linh Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă Kră Yang arih ling lang. Đavit khan dơ̆ng: Kră Yang pơklaih inh đơ̆ng dăm brang păng chơgơu, Sư gô pơklaih inh mơ̆n đơ̆ng ti bơngai Philistin. Inh đŏk lu bơ̆n. Đavit khan dơ̆ng: Kră Yang pơklaih bơih inh đơ̆ng dăm brang păng chơgơu, Sư kư̆m pơklaih inh mơ̆n đơ̆ng ti bơngai Philistin to. 'Nâu bơ̆n 'bai hŏk ăn kơ inh. Rơlăng nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu bơ̆n đei juăt kơ đŏk bơih, păng băt 'bơ̆t anih yơ. 'Bơ̆t anih inh tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n, kư̆m ưh kơ tôm mah, mă lei wă kơ bơ̆n đei hlôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu mă roi kơplah bơngai Israel hăm bơngai Philistin đei tơblah băl. Na bơngai Philistin đei minh 'nu bơngai anăn Gôliat, sư tih kơjung, sư bơngai pơm linh sot đunh, sư blah lơ wơ̆t kơ jei sư bơih. Na sư đei pơlong lăng linh Israel, athei bơngai Israel chă lăng lu lăm sư na bơngai bu pran, bơngai bu nuih, athei teh pơma khan koh băl bĭt sư. Lei na bơngai Israel ưh kơ đei bu mơ̆n, na sư pơjăm pơjuă lu linh, lu bơngai Israel noh, lu kon 'Bok Kei-Dei noh. Lei na 'bok Đavit sư minh 'nu bơngai 'lơ̆p, sư bơngai wei triu. Sư 'bôh tơdrong noh, sư bơngai pơma sư khan sư ưh kơ hiôk, na sư pinh tơblah. Lei na 'bok pơtao Sôl 'bơ̆t anih noh na, sư lăng tơdrong noh na, lăng 'bok pơtao Đavit pơtêng hăm bơngai linh Philistin to na, sư dih dih, sư ưh kơ đei hơdai. Yua tơdrong pran sư thoi ei lăng gah 'nguaih, păng tơdrong kinh nghiệm sư juăt kơ tơblah, sư ưh kơ đei lei lăi băl. Mă lei 'bok Đavit sư đei lui ngeh mă inh tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n 'nâu wă khan, sư đêl mơn kơ đêl 'Bok Kei-Dei dŏng sư blah iŏk dăm brang hăm chơgơu keh đang bơih. Na 'bơ̆t anăp sư to bơngai Philistin mă ưh kơ lui to noh, sư đei lui ngeh Kră Yang gô dŏng sư. Thoi lei na iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei na tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n 'nâu wă khan: Lui bơih, khŏm lui dơ̆ng, păng lui ling lang. Ưh kơ tơplih pơma khan pơwei jơhngơ̆m lui bơ̆n. Ưh kơ đei lăp tĭng dang yơ đĕch. Pơwei đon lui hơnơ̆ng ling lang thoi noh. Noh inh tơ'blŏk ăn đăng kơ lu bơ̆n lăm jơ 'nâu, lăm bơ̆n gơnang Kră Yang hăm đĭ jơhngơ̆m. Noh tơdrong bơ̆n 'mêm. Pơwei jơhngơ̆m bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dah bơ̆n 'mêm kơ bơngai ayơ, dah bơ̆n 'mêm kơ tơmam kiơ noh hloh kơ 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n tơplơ̆. Sư thoi ei. Yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan, bơ̆n đŏk lăm Bơtho Khôi Juăt mă chăl 6 trong 5 sư khan: Na lu iĕm athei đĭ jơhngơ̆m klơm klak, đĭ đon tơchĕng, đĭ jơhngơ̆m pran, 'mêm kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei iĕm. Pinh 'Bok Kei-Dei mơnat ăn, đei tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n. Dah bơ̆n 'mêm kơ bơngai ayơ, dah tơmam hloh kơ 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n gô tơplơ̆. Lei bơ̆n kư̆m ưh kơ wă 'mêm tôm mah. Thoi pơma khan bơ̆n tơdrong bơ̆n, jơhngơ̆m bơ̆n 'mêm, mă lei tơ'bôh bơ̆n tă kơ gơ̆m lăng ngeh kơ hơreh. 'Bơ̆r pơma bơ̆n pơlung, bơ̆n 'bơ̆r pơma wă bơtho bơngai nai hlôh, nhen thoi bơngai chơ pơjăm pơjuă. Thoi lah bơ̆n tơplơ̆ hăm tơdrong bơ̆n 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, đei gơnang kơ 'Bok Kei-Dei hơdrol hloh. Na bơ̆n 'mêm kơ bơngai nai, 'mêm kơ tơmam nai hơdrol hloh. Noh bơ̆n tơ'blŏk ăn đăng kơ lu bơ̆n. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn đăng kơ lu bơ̆n. Lăm tơdrong bơ̆n 'mêm kơ Ƀok Kei-Dei. Pinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn đăng kơ lu bơ̆n. Pơma khan, tơƀlŏk ăn đơ̆ng tơdrong kơ̆l: Bơ̆n gơnang Kră Yang hăm đĭ đon tơchĕng bơ̆n. Noh mă ƀar. Tơdrong tơchĕng lu bơ̆n. Kơplah bơ̆n ƀlŏk, minh ƀar tih noh lăm minh iĕ sư khan, bơ̆n ƀlŏk bơ̆n tơtăm. Tơdrong hơrih lu bơ̆n rim năr, kon bơngai bơ̆n tơchĕng sư lơ dêh. Minh năr bơ̆n ưh kơ băt tơchĕng lăm dôm yơ tơdrong. Mă bơngai ưh kơ lui, mă bơngai lui, sư tơchĕng lăm lơ tơdrong, lăm tơchĕng. Pinh Ƀok Kei-Dei mơnat ăn. Mă jơhnơr bơ̆n dang ei pơma khan hiôk chơt, rơngei, đei pơdrŏng sư tôm mah bơih, pơma kơ pơting kơ jơhnơr mă loi kơ 30, 40 hơnăm hơdrol sơ̆. Mă lei tơdrong jĭ yua kơ tơchĕng sư rai đunh sư rai lơ. Dang ei mă loi chơ̆ kơ nơ̆r Yuăn sư bệnh trầm cảm noh, dah truh kơ rối loạn thần kinh, tâm thần, sư đei lơ. Sư rai đunh, sư rai lơ. Thoi ei. Lei pinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn đăng lu bơ̆n, bơ̆n minh 'nu bơngai mă lui kơ Ƀok Kei-Dei. Kăl kơ lê̆ dêh kơ lu bơ̆n noh pơwei jơhngơ̆m lui noh, hăm tơdrong gơnang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơpă. Dah bơ̆n ưh tơpă, ƀok Đawit sơ̆ sư kư̆m đei mơn tơdrong noh. Na inh đŏk lu bơ̆n, bơ̆n đŏk lăm Hơri So 31 trong 10 thoi âu: Tơdrong hơrih inh hiong hiach yua kơ ơh sơngon. Lu sơnăm inh jur yua kơ tŏk tăm. Yua tơdrong kơnê̆ inh, tơdrong pran kơtang inh huach hiong, păng kơting inh hach răm. Lei bơ̆n ƀlŏk, bơ̆n minh 'nu bơngai lui bơih, hơdrol hloh, dah bơ̆n đei tơdrong tŏk tăm, đei tơdrong gleh glăn, bơ̆n tơchĕng dêh, lei bơ̆n athei ƀlŏk kơ nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist, Sư mă Kră Yang dŏng pơklaih lu bơ̆n. Na Sư pơma khan: Ơ lu bơngai pŭ trăp, năm tơ Inh bĕ, wă Inh tơgŭm iĕm pŭ hơiơch. Noh mă nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Mathiơ chăl 11, trong 28. Păng bơ̆n athei ôn akâu jăn bơ̆n, tơdrong hlôh hơgei bơ̆n, păng đĭ đăng lăm Kră Yang, wă Kră Yang Sư krôp bơ̆n, bơ̆n gô hơđơ̆ng, chơt hiôk păng jing pŭn. Pinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm đăng kơ lu bơ̆n. Mă ƀar, bơ̆n gơnang Kră Yang hăm đĭ đon tơchĕng bơ̆n, ƀar iĕ, hăm bơ̆n hiơ̆k pơngơ̆t. Tơpă lu bơngai ala teh sư hiơ̆k pơngơ̆t lơ tơdrong. Păng lu bơngai lui Kră Yang Yêsu sư ưh kơ đei pha ôh kơ tơdrong noh. Na lu bơngai, kơlih thoi noh bơih mă Kră Yang Yêsu đei bơtho kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư sơ̆ khan: Iĕm tơchĕng dêh gah tơdrong hơrih, mă iĕm nŏng tơchĕng dang yơ gah tơdrong hơrih noh ră, kư̆m ưh kơ đei yua tơgŭm iĕm arih đunh ƀiơ̆ hơya minh năr. Noh lăm Mathiơ chăl 6 trong 27. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn đĭ đăng kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei gơnang, jơhngơ̆m gơnang Kră Yang, mă pơm minh tơdrong kiơ bơ̆n gô arih đei trŏ. Pơphŏ kơnh lu bơ̆n đei tơchĕng dêh kơ hiơ̆k pơngơ̆t kơ kon hơ'lơ̆p, wă hơmĕng kơ thoi âu thoi to. Mă lei tơdrong chă Kră Yang ưh kơ đei. Tơpă Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư pơma khan: Huĭ kon hơ'lơ̆p kư̆m đei ưh kơ đei yak kiơ̆ thoi bơ̆n pơprŏ. Thoi ei. Pơphŏ kơnh, bơ̆n tơchĕng dêh kơ jên tơmam. Năm tuch luch jên tơmam noh năm ba ăn kơ lu bơ̆n kư̆m đei ưh kơ hơđơ̆ng hơnơ̆ng. Đei jên tơmam kư̆m đei, kăng đei jên tơmam, bơ̆n tơchĕng kư̆m rai lơ. Chi thê, apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm đăng kơ lu bơ̆n. Lei thoi noh bơih bơ̆n đei ƀlŏk kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Pêtrôs 1, mă chăl 5 trong 8 sư khan: Bơ̆n athei pơjao wei dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, jơl hăt, phăt ol, păng dôm tơdrong gleh glăn bơ̆n kơ Ƀok Kei-Dei. Yua kơ Kră Yang Sư wei lăng bơ̆n. Inh tơƀlŏk ăn kơ lu bơ̆n, Kră Yang Sư wei lăng bơ̆n. Noh bơih, mă chăl arih lu bơ̆n, mă năr pơngot rơwĕt, dah năr pŭn hiôk, năr đei gơ̆p bơnê, dah năr gơ̆p đei pơjăm, kon bơngai bơ̆n đei pơjăm, dah bơnê, dah đei pơôk pơư, dah đei bơngai hơreh, năr noh ưh kơ đunh ôh. Mă lei, jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, tŏ sĕt noh, tŏ sĕt hơrih 'nâu, lei ba bơ̆n năm tơdrong jing răm ƀăm. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm đăng lu bơ̆n, mă 'lơ̆p, mă 'lŏ, mă kră, mă bơngai drŏ-nglo, bơngai drŏ-kăn, đĭ đăng kơ bơ̆n, bơngai lui bơih, bơ̆n athei pơwei đon lui lu bơ̆n, hăm jơhngơ̆m, hăm gơnang Kră Yang mă tơpă. Kră Yang gô pơih ăn kơ bơ̆n trong să, păng băt ăn kơ bơ̆n hlôh băt, ăn bơ̆n arih jing pŭn, păng ăn kơ bơ̆n tơdrong arih jing lơi yua lăm Sư, kư̆m lơi yua kơ lơ bơngai nai. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm đăng lu bơ̆n. Bơ̆n gơnang kơ Kră Yang, mă pêng, tơƀlŏk mơ̆n, hăm tơdrong bơ̆n pơm. Hăm tơdrong bơ̆n pơm, bơ̆n athei pơm kiơ̆ thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăp đon. Minh iĕ, pơm kiơ̆ thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm đăng lu bơ̆n. Bơ̆n bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei, wă pơm kiơ, bơ̆n athei băt kơ Ƀok Kei-Dei lăp đon dah ưh. Mă lei kơplah bơ̆n oei arih dang ei, bơ̆n wă kơ băt kơ Ƀok Kei-Dei lăp đon dah ưh. Inh ƀlŏk ăn bơ̆n chơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Yakơ chăl 1 trong 5 khan bơ̆n athei krao khan. Sư thoi âu. Tơ̆ng đei lăm lu iĕm, bơngai bu ưh tam gan hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơngai noh athei apinh 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư hlôh. Na 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư hlôh tơpă, yua 'Bok Kei-Dei hơlăng dêh, sư ưh kơ kret ôh kơ bơngai bu mă apinh sư, păng sư huay kơ hil kơ bơngai mă apinh sư noh. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm đăng kơ lu bơ̆n. Wă rim 'nu kơ lu bơ̆n đei pơwei jơhngơ̆m tơdrong krao khan. Mă bơngai 'lơ̆p 'lŏ bơ̆n tơdrong krao khan. Bơ̆n minh 'nu bơngai mă ưh kơ 'bôh bang. Kư̆m ưh kơ sĭ kơ bơ̆n ưh kơ gơh krao khan. Bơ̆n ưh, mă 'nuh ưh kơ hơđăl bơngai, mă 'nuh arăk. Mă lei kư̆m ưh kơ sĭ kơ bơ̆n ưh kơ gơh krao khan. Yua kơ krao khan noh bơih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei. Roi pơdah tơdrong kiơ lăm jơhngơ̆m bơ̆n đei. 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm ăn kơ bơ̆n. Sư tơl tơwih dah bơ̆n apinh trŏ. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm đăng kơ lu bơ̆n. Păng bơ̆n wă kơ 'Bok Kei-Dei lăp đon, bơ̆n athei đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih, mă 'Bok Kei-Dei wă kon bơngai bơ̆n pơm kiơ̆ tôm mah hloh kơ đĭ đăng kơ tơdrong nai. Sư chih lăm tôm mah bơih lăm sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na, kơ băt bơ̆n lui, bơ̆n dôm yơ hnăm, bơ̆n lăm chăl arih lu bơ̆n, pha ra pha, bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei dôm yơ wơ̆t bơih. Hơmơt dêh, đei bơngai pơđŏk đĭm đei đĭ minh wơ̆t. Sư thoi, pinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei bơih, lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei gô pơm hơnăk ăn kơ lu bơ̆n. Inh đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Hơri Sô mă chăl 119, trong 105 sư thoi âu. Nơ̆r Ih jing ŭnh kơđeng kơ jơ̆ng inh, nơ̆r Ih jing ŭnh kơđeng kơ jơ̆ng, nhơk pơchrang ăn kơ trong inh. 'Nâu tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma khan jing ŭnh kơđeng kơ jơ̆ng, wă khan hơdah bơ̆t jê̆. Bơ̆n 'bôh tơdrong kiơ bơ̆t jê̆ bơ̆n, bơ̆n weh wer, bơ̆n kơdang lê̆. Bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơchrang kơ trong inh năm. Noh tơ'bôh ăn kơ bơ̆n hơtaih bơih. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt bang kơ bơ̆n tôm mah, sư thoi noh. Tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n. Lei hăm tơdrong bơ̆n pơm, bơ̆n kơnang Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n gô pơm trŏ thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Hăm tơdrong bơ̆n pơm mơ̆n, bơ̆n gô đei jơhngơ̆m kơnang kơ 'Bok Kei-Dei, tơpă bơ̆n gô pơm kơ lu bơngai lăp đon. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm ăn. Thoi tơ'blŏk ăn bơih, bơngai bu kơnang kơ Kră Yang, bơngai noh, pơma khan bơngai noh đei đon lui. Bơngai bu đei đon lui, bơngai noh 'Bok Kei-Dei jô̆ jing 'lơ̆ng. Bơngai bu mă 'Bok Kei-Dei jô̆ 'lơ̆ng bơih, tơpă kon bơngai kư̆m lăp đon kơ tơdrong hơrih lu sư. Na bơngai bu kơ đei đon lui, tơdrong hơrih sư oei arih lăm măng mu. Sư tơchĕng wă hưch wă kơdih đĕch, wă kơ gĭt kơdih đĕch, wă gơ̆p pơyom kơdih đĕch, wă gơ̆p ngai tơgŭm kơdih đĕch. Ưh kơ đei wă pơma khan wă lơi yua kơdih đĕch, ưh kơ wă lơi yua Kră Yang. Ưh kơ đei wă lơi yua kơ bơngai nai. Tơpă đơ̆ng rŏng kơ noh bơih. Tuch luch pơma khan kon bơngai kư̆m ưh kơ đei lăp đon kơ sư ôh. Lăm bơngai, pơma khan bơngai hưch ham, bơngai kret. Lăm bơngai tơchĕng chơ̆ kơdih, ưh kơ đei 'meh ngôi hơdai buăl. Bơngai noh bơih pơma khan bơngai đơ̆ng ala teh. Lei tơdrong noh bơih mă buăl ưh kơ lăp đon ôh. Thoi noh. Lei bơ̆n hơrih, bơ̆n đei đon lui, bơ̆n arih jô̆ jing 'lơ̆ng, bơ̆n arih pơm chơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, tơpă 'Bok Kei-Dei gô tơgŭm ăn kơ bơ̆n gô 'lơ̆ng. Păng kon bơngai gô lăp đon. Thoi chăl arih Kră Yang Yêsu Krist sơ̆ mă đei 'bok Luka chih, bơ̆n đei juăt kơ đŏk bơih lăm Luka chăl 5 trong 20, trong 52 khan: Na Yêsu 'brưh kơ khei, 'brưh kơ sơnăm, rai 'lŏ rai hơgei, mă 'Bok Kei-Dei, mă kon bơngai kư̆m lăp đon kơ Sư ngăl. Lei gĭt dêh kơ bơ̆n arih thoi yơ wă 'Bok Kei-Dei lăp đon, mă kon bơngai đei lăp đon mơ̆n. Tơpă bơ̆n athei đei jơhngơ̆m gơnang Kră Yang. Tơ'blŏk ăn kơ lu bơ̆n. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm đăng lu bơ̆n. Noh kư̆m nơ̆r pơtôch wă tơ'blŏk ăn đăng kơ lu bơ̆n. Tơpă đĭ đăng tơdrong hơrih lu bơ̆n, mă bơngai oei liĕm kâu, dah bơngai oei đĭ jăn bơih. Mă bơngai oei 'lơ̆p, dah bơngai đĭ 'lŏ kră. Đĭ đăng kơ lu bơ̆n gô năm tơ 'Bok Kei-Dei, mă Kră Yang pơjing bơ̆n, Kră Yang mă ăn kơ bơ̆n hơrih. Đĭ đăng kơ lu bơ̆n gô năm tơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ngăl. Lei rim tơdrong jang lu bơ̆n, bơ̆n gô pơdah 'bơ̆t anăp lu bơ̆n, 'bơ̆t tơpôl nai, thoi kơ'năr, ưh kơ đei minh tơdrong kiơ hlơp. Lei rim 'nu kơ lu bơ̆n athei đei đon lui păng pơwei, păng kơnang Kră Yang tơpă, hăm đĭ jơhngơ̆m bơ̆n, đĭ tơdrong tơchĕng bơ̆n, đĭ tơdrong bơ̆n pơm. 'Bok Kei-Dei gô tuh ăn kơ bơ̆n pŭn hiôk, păng tơdrong arih gô lơi yua kơ 'Bok Kei-Dei. Bơnê. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kơtơ̆ng bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pinh đĭ đăng 'nhŏng krŭng bơngai lui, bơ̆n iung, bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei.